Cette herbe sauvage pousse facilement dans les jardins à La Réunion, à tel point que beaucoup la considèrent comme une mauvaise herbe. On la connaît sous le nom de zèrb Saint-Paul, kolkol ou guéri-vit, plusieurs noms pour une même plante pleine de vertus. C'est un type de plante qu'on trouve normalement partout à La Réunion, dans les hauts comme dans les bas. Il pousse facilement. Li é zèrb a bouk, c'est à peu près comme frère et sœur, mi diré. Ou trouv sa dan lé shan kann, ou trouv sa an bordir de shemin. Mi diré plito sèrtin zandroi ou trouv sa, parske zordi lé bien difisil parèy. Mèm problèm, in. Problèm de dézèrban partou, na dé zandroi i trouv pi sa. Pou ke sa, li lé bon. In bonpé de zafèr, bonpé de moun i koné ali, i itiliz ali pou la bourbouy, ti marmay tann ou ti gran marmay, ziska 7 an, 8 an, 10 an, 12 an, na la bourbouy. Donk sa, an dékoksion, i fé bouy sa é i fé le bin avèk. Li lé bon pou problèm de po. Itiliz ali bonpé, dan bonpé de tizane de po, problèm de po, le kolkol lé itilizé. Le kolkol lé itilizé osi pou tout sak lé tizane rafréchisan. Demoun i koné kan la tro manzé, la manz zépis, i pran in pié de kolkol, le rasine, i fé bouyi é i boir sa pandan 3 zour, ou demoun i boir sa, sé in zourné. Troi gran vèr ou in demi lit ou 1 lit dan la zourné, sa dépan dé pèrsone. La korpilans é tout sak i sansui. Donk, kolkol lé rafréchisan. Donk, rafréchisan é anti-inflamatoir, sa vé dir li anlèv lé toksin dan le kor é li lé trè bone tizane pou, sirtou o nivo dé zintèstin, asosié avèk zèrb a bouk, tou lé dé i va de pèr. Le kolkol an bin, lé bon pou tout sak lé problèm de po, eczéma, psoriasis, é tout sak lé problèm de bouton, lakné osi. I pé boir tizane é an mèm tan se lavé avèk. Bon, troizièm préparasion, dékoksion la. Nou va pran lo froid ke lé la. Nou vèrs dan la bouloir. É dan sèt bouloir, an mèm tan, nou va mèt dé plant, in dékoksion de zanbavil, par égzanp, dé zanbavil é fimtèr. In, zanbavil é pok-pok la pou se lavé. La, nou fé in ti pé de plant konmsa pou apépré 1 lit é demi, 1 lit, 1 lit é demi. In bon lit é demi. La, sé, di bien, dékoksion pou le bin. 1 lit, 1 lit é demi. Nou pé razout in pé de pok-pok dedan. Rogard bien le pok-pok, sé pok-pok, sé pok-pok. In, marmay ki koné pa pok-pok. Ala poukoué s'apèl pok-pok. I trouv sa dan le karo kann, mé pa dan ninport kèl karo kann, parske na poizon parèy pou tout plant. Donk, vèyé bien a ne pa ramasé ninport ousa le pok-pok. Trè bon pou le psoriasis, trè bon pou lé problèm de po. La, nou fé in ti préparasion, nou pé razout ladan dot plant, mé la, sé pou montré koman nou fé in dékoksion. Donk, nou la vèrs de lo, nou la vèrs de lo dedan, lo lé froid, nou mèt lé plant dedan, nou rokouv la kasrol, le bouloir. Normalman, sa se fé dan in gran marmit, dan in gran kasrol. Nou fé sa pou 5, 10 lit. La, sé démonstrasion. Nou shof, nou lès de lo bouyir. La dékoksion dan 5, 7 minit, 10 minit, lé bon. Kolkol, li rant osi dan la préparasion de ti tizane pou bébé, la tizane tanbav. Donk, sé touzour la rasine koupé konm le zèrb a bouk ke nou va pran, koupé finman, é avèk dot plant pou le tizane tanbav. Sinon, tout la tij é lé fèy é tout, sé pou lé bin, bone ti tizane, on pran in bone poigné, on mèt sa dan 5, 10 lit dolo, an fonksion de sak ou va fèr, pou se lavé an ka de problèm de po, problèm de bourbouy, et cetera. Le kolkol an intèrn, sétadir kan ou na dé zinflamasion, iritasion d'lèstoma, iritasion de l'intèstin, asosié avèk le zèrb a bouk. Trè bone tizane pou rafréshi andan, pou nétoiyé osi, évakié lé toksin. Donk, le kolkol, sé tout la plant ke lé a itilizé an fonksion dé problèm a trété. Donk, trè bone tizane rafréshisant. Nou san vréman le koté pozitif de la tizane, kan ou la boir sa sir in zourné, troi vèr dan la zourné, troi, kat vèr dan la zourné. I nétoiy, i rafréshi, ou san ou myé.